Shvngbe kaq svng pàmvrá. Deni vrá dikvt rø vdu we gvray mungkà Luka dvbùshà mungkà 5 tut 33 ciq kèní 39 cìhøq tá shvlv́m wàí. V́mpà màv́m vnvtshì dang røtnò we vrá angmaqí ang svng v̄l lò we nø Yohan koqcv́nrì nvng Farisi koqcv́nrì nø vkvt vkvt v́mpà màv́m vnvtshì nø júrøt we íe. Iwe nà koqcv́nrì nø v́m nø aq nø la v̄l nìnø a lòe. Yesuí angmaq svng zvmì lébóy taq lvngà shv́lpè shvni v̄l dvgvp zaqlèrì svng namaqí v́mpà màv́m vnvtshì dvzv́lnøng we v̄le ma. Inìgø lvngà shv́lpè svng angmaq yv́ng kèní lùbǿò we angni tuq ràe. Wekvt mv̀ng angmaq gø v́mpà màv́m vnvtshì rà longe a lòe. Yesuí angmaq svng kà shvbóng tiq lòng rá shvngøtnòe. Belaq shv́l kèní tiqpuq rá nò nø belaq bøt taq dvcaqò vsvng màvl. Wedø èwàò nìnø angshv́l dòng gø dingv̄me. Dvcē bǿà we angshv́l puq nvng ang bøt dòng gø màrá lòng vrá bìnti angshv́l gø shàcè yǿngkoq ang bøt taq zángò we vsvng màvl. Wedø èzángò nìnø yǿngkoq bøt svng bìnti angshv́lrì díngkéò nø bìnti gø upv̄me. Shàcè yǿngkoq gø gvyaq v̄me. Bìnti angshv́l nø shàcè yǿngkoq angshv́l taq mv̀ng zv́ng ràe. Bìnti anglí aq dal vsvng nø bìnti angshv́l lòng aq mvneshì. Kadø íe wani ang nø anglí lòng té gv̄me wa longe a lòe. Mungkàì tánøng we pø̄ we pème vnvm chvngmaq gø vrv̀m vdv́m gvray mungzvlong nà tuq daq shvngbe kaq svng oqà.